Shvngbe kaq svng pà mvrá dèni tá lúnshìlv́m bø̀ngterìò mvshǿl taq nø ha vngvt lv̀nglì pè í we Charlie Chaplinò mvshǿl svng tāshìlv́m wàí. Mòngkàn vsvng shvngbe kagǿ ínìgø angmè poqá vdòng taqkèní líshì weó kø̀mzøp nø shøqò we tiq gǿ gø màvl we íe. Vdè lvpat vháng nø kø̀mzøp lúnlv́m dvpvt nø angdèò nøt mvcø̀n kòngàrìí dvzaqshì nø wa lúnshì we íe. Wedø dvzaqshì weí bø̀ngte nø vhángámì we vsvngrì gø mòngkàn mvdv̀mø nøngmaqò gòrgòr nvng mvshǿrrì taq shǿn mvtǿmshì bǿì we íe. Mvdø̀ng nø nøngmaq gǿ vrv̀m taq alì we kòngàrì taqkèní dvzaqshàì nø nøt mvcø̀n dvkv́ngshìlv́m nø mvdø̀ng vchak we íe. Mòngkàn taq bø̀ngte nø vhá lú nò we vsvng shvngbe nø dvzaqshì we taqkèní lú nò we angshírì í we svng yv́ng lúnshìe. Wedø í nø bø̀ngterì taqkèní mòngkàn taq gvzà bø̀ngté bǿì we ha vngvt lv̀nglì tiq pè í we Charlie Chaplinò mvshǿl svng dvshvnglv́m íe. Charlie Chaplin nø 1889 nøng England móngdàn taq shøq yà ngà we í nø angpè nø wervgaq gvzà bø̀ng mvte we nímzì lv̀nglì tiq pè í yà ngì. Angmaq rvp nø dvshà we tiq rvp í we mvtaq angmè gø záyv̀ngrìí wa vkǿnkéò weí zìrúng taq wa rúng rà we í nø Charlie gø cv̀m lvpat taqkèní rvzaq we bv̀nlìrì vdòng taq dvzaqshì sórí ha vngvt bv̀nlì taq gòng lú ngì we tiq pè íe. Angò lvpat 17 nǿng dvgvp ha vngvt we dang taq vsvngrìí mvme shá lú ngà we í nø 1914 nǿng angò vsvk 25 nǿng taq nø American móngdàn Hollywood yv́ng tiq lvbán taq dola 150 lú nò we bv̀nlì taq dvzømshì bǿì nø vní nǿng naq bǿì kvt ha vngvt we nvng dvrayda bø̀n lú ngì. Angò ha vngvt we zvtgá 55 gá høq wa lun bǿà mèpvng gvlv̀ng daq bø̀ngté lú ngì weí shv̀ng gv̀msùng gø tiq lvbán taq 1250 dola lú nò nø 1959 nǿng taq nø nv̀mlat baq gv̀ntràì bø̀nlì svng tiq nǿng taq dola tiqcé cèní wapv̀ng lun bǿà. Charlie nø 1943 nǿng dvgvp kèní American móng Hollywood taq bø̀ngté vtvng ha vngvt nvng dvrayda lv̀nglì tiq pè í lú ngì we mvtaq svté mvgàm tiq pè gø íe. Charlie Chaplin ang nø gvzà bø̀ngté bǿì we ínìgø bv̀nlì wa we dang taq tiq mvnø̀ wa mvwáshì kadvgvp ínìgø bv̀nlì taqkèní cv̄nshì weí dvzaqshì pè gø íe. Mvdv̀m kaq tá lún bǿshà we ha vngvt lv̀nglì pè Charlie Chaplinò lvpat dø vdèò lvpat taqø gø cv̄nshì shvla we dang yv́ng lúnshì we íe. Vdè taq vl we nv̀nggùn kòngàrì taqkèní angdèò tvnù mvnggá svng jól lúnlv́m nøt rvtshì nø dvzaqshàí wvng nø dvtit tvlē we shv̀ngkà yayv́ng na ròe. Shv̀ngkà tāshìnøng we pè mènvm chv̀ng gǿ vrv̀m svng oqà